Thank you lo di. Kalang lo, kalang lo. Oh, kardom de. Oh, choro lo. Kardom, kardom. Oh, long pop, join ni bang ke. Alam bang, nangliphan, nangchingki ingtung duk. Kopi do ne? Ma pulo tangte nangli channel along kelang hini. Ining mun kluvi ason cheman de. Oi, oi, oi. Lalo, alam bang ke. Si isi alam bang neli nangliphan nangkarju kangtung lapen nangkachiningri kangtung lo lapen nangkarju kangtung ke lahenlo. Mane to putha. Mana bang ke. Lason nang bo iho nangli voice record bikok da chokpo. Chok ke chok ti ma. Chok ti ma. Chok i. To ve nanglitum ilimu aphan kethan kepare kapakeng pen apot nangliphan akero piparpik lo. Oi, to korbang tho. Nangliphan akero piparpik lo. Laso alam nangkung long is ithe neli kaningje kangtung ke lahenlo. Oh, neli ningje tame, ningje tame. Neli kaningje dam ingtung duk ke lahenlo neli tame, neli ning kai ke tame aduk kedodun ke, neli pinu apok lo. Latum, neli pinu apok lo, neli pei amu apok lo lake. Oh. Kecheng kejut alam ahokpet arnam angno, monit angno tame, arnam angno tame ahokpet alam neli ningje dam pulo tangte ahok alam, lasi ahok alamji pu nanglitum chini damji. Kecheng kejut alam neli bihek pen tame ladak si kedo adim lo neli bang ke. Oh. Neli pinu ko-an akeduk, ko-an akesung. Neli mutum bikrek angko, non alang la non abongso la Harson lo. Bihek pen tame alang sopinso inutvet pu, neli punu pen neli pinu atum la-an kachinghon. Inutvet pa la-an kachinghon, an lasi. An kachinghon angbong pen non achor alok kachiri ahut bang ke, non lason kachimandet bang ke. Ining aduk do o, kopi apot ma pulo tangte, akopai along lason ketang lok lo pu bang si neli kamatha da. Lason ta hai po. Lasi lalo. Lasi patu ve alam nangkethan abang ke, la bang ke alang. Laso alam bang ke aning kere pen alam bang ke ningjejedet nangji apot lo, ne chokchedet lo. Ne klemdet lo, pu bang si alang chesikar nangji apot lo. Kalang lo. Ne pine po aphan lason videt lo. Ne lason chokchedet lo, thengdet chokdet, kecho kepipe, kejun kepipe. Ne klemdet lo ik, ne klemdet lo sir pusi alang choningri nangji lapen di. Alang lasonsi arnam angno tame, monit angno tame lasonsi alangli pu nangji apot lo. Kalang lo, kalang lo. Sitame nelitum ahokpet alam ke, neli ta neli pinu apok lo, neli pei ason lo, neli pei abong apok lo, pusi neli pei ason lo. Neli hala suhut ketheng kechok ahut ta pulo. Chun kedamtang Christmas pu dokdok last December 23 ne 24 ne arni adap si alangliphan ketheng. Sitame hala suhut tame mo arnisi aning chiruji bo, arta avedet lang, bihek lang. Arta ave si piso ke-en benak pen apotsi lapudet lo. Pusi asot ke kamatha do. Aning chiruji bo than pen pere pen te. Chonghoi, si nangpei aphan ketheng mati son. Kartang apor lo, bihek pen iripak tengple pen si nangpei nangkelana. Non nangpathe nangpading si nangchor nanglok ta nangkiki dolo. Kalang lo. Neli pulo ha so tame, nangchingnek rong. Pen ni masi chingnek aret also de. Oh. Ik toman ta nangthek don long lo neli ke. Ama hemasi leni po. Nangchingnek rong rison ne ke, ekdom piniji pulo tangte ne nangphan nangpu un nang ke ne mu aron la. Kalang lo. Pusi ta thek lo de. Lasi kecho kepipe, kejun kepipe, to ve nangkechethan ke, ne BP seta kapamen oi, pusi kepu. Lasi kolo bang si alam bang ke ahokpetji ma. Laso alam mathadam lo pulo tangte. Kecho kepipe, kejun kepipe pen apotsi lason akesung chemandet lo. Tangte aphu ta hingno ne, aphu hingno ne apor lo, mesen inut ingthir-et asarpi. Karja prathana ta alang dunpe kabang. Alangtum pen ajoine si laso akesung long lo, laso akesung long lo pu alang chematha nangji apot lo. Ha kengmon papen achujeng kejut an alang chematha nangji apot lo apei aphan. Aphan kebi pu seta, apei aphan le bi pu seta. Kalang lo, kalang lo. Non ta neli punu nangcharju dun ding ama jo, apo photo ta. Oh, oh, oh. Lasi patu ve ke neli, neli ni arnisi photo nangke-click chonghun si, lapen ke-upload pu nangkepu. To, lata ne kroi, nang kroi dun. Lapu le nangpu ta ne kangjirpi ke aron ke. Kalang, kalang tema, kalang. Nangbok seta la kangjirpi aron bina kapo. Nangbok seta ne, neli ne ning oi ke nangpu seta chok lake. Seta ne neli punu bang bang aning jangje ong ajoine pusi. Ahong lo theng po ke netum le chethen longledet seta katikok ke ketheng apotlo. Halaso ta dovai vanpilo ma. Dovai pilo ma pu ta neli arjulo. Dovai pilo. Dovai vanpilo, tablet vanpilo pu anvet lo nai the. Lam pa pulo tangte, biji saline ta alangtum ke apai benak lo, chethengdetlo ne, chechokdetlo ne, chokchedetlo pa ne, nangthengdetlo pa ne, biji saline ta ne nangche-enpo pu seta alang along adai dolo lake. Dolo, dolo. Jong heli ining jangje seta ipai aphan ke chokchedet nangji, ipo aphan ta chokchedet nangji. Ipai kechok, ipo kechok, aphan kechok pute, idai ke thetan lo. Lasi alang ta lake bohor-o lo. Lalo ne sa. kipudai abang ke lapen isi abang ke nangli lam ta suri pachan na. Oh, lalo. Neli ta kaningje kangtung abang lalo, lasi tuve. Arle amonit aphan chini mati. Ako nanglitum aphan ta neli nangchini ke. Lasi ne pulo lasi nang hala media atum aphan ta nang lam kangtang kethak. Ajat abang ke lam kanglit kipu abang ke lason abang ke ningje deri. Abang ke pinangji pulo pidetlo la-an avelo nang abang chikobel noi. Lapen tuve ta alang ta nangchethak dunlo he. Lasi PSA neli la asap-o si pichot he. Karbi Anglong adang atum an setame la komatsi kechok kechokche ba kechokche alang methang dolo setame pachini nang, pu alam lo he parju nang, pu alam lo athe media pitangdetlo mati. Kalang, kalang. Media pitangdet pu chethang tam tu na phi ke dip dun ta le avelo. Ale ave. Lalo lapen ako isi abang ke alang la chipulo he. Nephan ta nang sorsar, nang sorsar abang ke hala isi photo abang pidundet la mote pu he. Lapen hala media atum aphan ta nang arjudet pu laso apotlo, lapen ako hala sarpi aphan ta chok binong, lake choklo setame, lason lason lake chok pu ke pupe setame chok ketheng ke dolo pulo he nang chikobel he. Lasi jingli ta pulo lasi mo phi abang ke lason abang ke klemri noi ko. Non pen ke nangpai nangpu atum aphan ta un-an ke chinghon non, un-an ke nangchelangpon non, nangpiso aphan ta than pame non pusi neli ta pudunlo he. Lapen lahai alam ke mane nelitum kijutsi chingki abang ke nangtum hem isi alam ke non pen ke pavedet nangpo, nang nat chinghon nangpo, damtanglo damtanglo non, damtanglo damtanglo puson kevangji an abang ke kadokave ta nang ta chepamesen noi pu. Lasi mene me mene setame alang nang chit lang chichak dun abang ke, non pen ke mesenpo ko ik pu. Lam klar ta chipiji pu ho pini koson ne. Diya chohangji ta ho la. Ne pini pu atum aphan ta non pen ke ne ta chinghonpo, ako klemklelo, ako lapen media person atum aphan tame non pen ke lason lam kanglit ne pupelo, chingkrin chingchapdetlo pu. Tapi la media atum pen ta chingki dunlo. Lasi non ako nangliphan ta nang achuning rilo. Lasi lake damtang, anke damlo apot. Pu la alang ta non pen abang ke matha pame nangpo. Lalo. Isi abang ke lapulo, alang la kadokave tame mesenlo. Seta damno dak hati, ingchek damno dak hati ke, arloso aphan jongsi monit atum joise yampo. Dihai un-edet pulote hem along ke akemeji aphan sungpik. Sungpik. Lasi non pen abang ke hala apiso hai abang ta lo la sorleng ta lo. Lapu abang ke klemri noi. Pu ya si, tuve pen ta chuning ridunlo he. Lalo, je non abang ke lapulo. Te, kedin tame mesenji bon, mo aning chiruiji bo, mesenji bo, mo akeme chiklangji bo pu. Kamatha tot, kamatha tot ma ane abang the thubin ban, akeheno ane abang the thubin Non lalo. Apor ahut abang ke than un-e ong, pare un-e ong ma la ili punu abang, abang ke abang lasonsi. E non abang ke ako ke klemthulo. Non e jara phi abang sang ko non abang ke an kechokche angbong pen ta ako akechoksi alang aning hanglo seta chok lata. Athema pulo tangte kamatha ajakong avedet la. Lalo. La damji abang. Hala lasi kamatha ajakong ta kave ako isi abang ke alang akeme nathu kamatha abang ke aning ajakong avedet lang lapuson ta lahai le. Lasi non abang ke nanglitum la kadokave chingki chethan lapen lahai akalam akam ta klemlo mati di. Lasi non pen ke alang ning chiruipo lapen non pen ke chinghonpo pulo. Lapu jongsi klempon lo pon te nanglitum kadokave ta mesenpo pusi neta tovar ning kethe nangdodunlo he. Lalo, lalo. Non lasi tang ta nelitum ye mesen na, mesen. Chipat nong chijo nangne. Bang nangpasorsar nangne ti, puta, nelitum kethan un-e kali kepare un-e, non neli punu tantu. Kethan un-e kali kepare un-e ta kalilo. Kethan un kepare un-ong lo lapu kechokche, lason ke heno ti. Ke-un-e si to aning hang aling pacheplang nang ha pavi an, pavi na mo alar ke bang along ta dopo pusi matha dun rong lo, nelitum bang. Kalang lo, kalang lo. Bang ke sa le chodang ta bang ke ha dukan. Sarpi sa akave le, akecho mo ave le, akecho mo ave, sa adap ta, sarpi sa bura pute sa kejun mene. Kecho Kalang lo, kalang lo. Lapulo. Kalang aja tu mangdalo mati. Anke non ke sa dangponpo bang ke pondetpo ha dukan. Anke kecho ison an bang dukan nong sa junpo, hem bangpo bang anang chotunpo, methang aphan chotunpo chopo. Anke bang ke ha han churi dam lang, ha sarpi aphan chelang na lang, ha kecho ason ripi dam lang, lapu pulo tangte ko-an si ining keduk de dera lam lang ma. Lalo, lalo. Alam pulo tangte. Seta ana hokpet alam seta kopuji lang. Non bang ke bang si. Nepo atum nangkelangselet nangkeplung. Nini atum akibi atum aphan nangkepadoji pu. Lason si ako ako kipi thu. Lake ako kelangselet thu apar kelangselet thu lo ma. Pulo neli hin bang ako kamatha dam thu bang ke. Lalo do labang ke dokok lo he lasi. Petui da pulo dak nangtum sarpi aphan ta, nangpei atum aphan ta keson lo, angsi tong kepi ne, are pi tong kepi ne, kechok ne, kethek ne, nangchini un-e ko, seta media along theklok lo, nang ta lapu ke kopulo pu aja si, ne nangkarju ako, la phone ta, phone ta nang ekor ako, ne nangphan nangkethanji pu ta lapusi ne nangkethanji pulo, lasi non pen bang ke lapu ke klemri noi pusi, kepulo he. I non bang ke lapulo sir, nanglitum along anso si arnam hirjume pidun ne. Oi, oi. Tum along ako kadokave keklem along an ta nangpejadun bomlo ne. Non nelitum kethekthe kachinine along kepere thekthe along an ta nanglitum si jakong horang nanglitum pen kadokave hirjume lo. Pusi matha masi patu e theklong lok pen neli matha lo o laso ik sir aphan. Ne aphu pen lo ne methang a channel along langdun bom ta ba chingki ingtung ong he pu ta. Chingki ongledet titi si non chingki vek lang masi ela ik aphan pen pulo. To hala ik a number pitha ho, pu ya lo ma choi pok. Chingki lang pulo chingki ingtung duk bang ko-an lo ne la channel along langdundun chot. Nangkong ke bang kereng ta chingki longledet titi lo ti, pu ya lo ma len. Apor mesen ahut pulo tangte dalam ara along ta bang verpo chetong tekang, pu ya lo ti. Ike chetong tekangji athema pulo tangte alangtum ta prekjek prekjek akam hai asai along si keklem benak apot pu alam lo he. La an ta nening oi-edet lo he, seta patu ve alam bang har bang apo atum aphan kechipu thu alam bang ke lapulo ho. Nanglangselet pik, nephan nangkeplungji pu batai batai lo pu alam bang ke neli punu aning ap aklong pen mathathe alam si laso alam bang kaningje pen apotsi. Apo atum aphan kechelangselet ang chok kecho kepi pik jun tipi angko keplung puta. Angko alangphan keplung puta pado thu la. Lason lo ma pusi asuri si nang hung thu dalo neli bang ta. Choi lasi non nangli mo pen nangchethan lo mati di. Neli nangliphan nangchiningri abang ke lalo nanglitum bang pu karju abang si kisi pu nanglitum bang chini bang chinilo thot no. Lalo ahok lo nande. Lapen labang non pen abang ke bang ta klemklelo pulo. Lapen bang daya chohangpo pulo, Karbi Anglong adang along ta me arat along ta di bang daya chohangpo pulo, media along ta chohangpo pulo. Lapen do kami atum aphan seme bang daya chohangpo pulo, po labangso video bang lang sina.